Shvngbe svng pàmvrà dèni dø̀ngku lvmàng tìyø̄ taq nø motorcycle svng vjú v̄l dø shvdiq vyáshì nø lv́nglv́m dang dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq motorcycle nø nøngmaq tuq mvyǿì yv́ng dí mvyǿì yv́ng svng mvjòr we mv-v̄l tiqdvshaqí tuq lúne, dí lúne. Inìgø motorcycle svng vdú vna lv́ngshì yv́ngkèní vsvngshì we, dvláshì we, tiqlvng màlé dø̀nbung we íe. Motorcycle nø gvyaq shìvm kvt tvlelv́m svbeya v̄l nìgø nøngmaqò gø̀nshaq nø vrá dì kvt wv̄n mvlúnshì we í rvt motorcycle gùt we taq gvzà ni vyáshì raqìe. Motorcycle gutshì we taq wv̀r tiqpaqí wa gùt nø púng kàshø̀n we, wv̀r tiqpaqí lèga shvri we wáshì lòng nø nèwv̄mshì taqsórí kv́ngshì pa í rvt vtøplv́m angpv̀npv̀n bǿnsháòe. Bvttut vyáshìlv́m tiq lòng gø íe. Vrá nø nø̀ vrù taqsórí motorcycle kv́ngshì lòng gø gvzà ni svre dvké we íe. Vyáshì raqìe. Vdè nø vdè vtøp sháò padø tiqdá vsvng kaq svng gø vtøp dvlá sháòe. Wervt angdè tiq góng svng kupgashì ku motor kv̄ng we taq gø juq dvchvt dvchvtshì nø cycle kv̄ng we taq gø shvlá wàcè cycle vmo svng mòshì ràe. Vrá nø vsvng mvme luq yv́ng cycle shvyø̄ nø kv́ng we bvttut mùwàlv́m rvt gø vyáshì ràe. Vkvt dø vyáshì lòng nø angdè góng svng kupgarshì padø angdè shvnvng tiqdá vsvng rì kaq svng gø kupgar vpǿshì lòng bv̀nchvt shìwvt svng dvcv́mshì lòng gø íe. Wervt motorcycle svng kv́ngshì dvgvp vzv̀ng kaq mèpvng kaq vgwé vbv̀ng shvlá wacè yv̀ng nø vyáshì taqsórí gut rà we íe. Vrá nø angdè shvnvng gǿ nvng kadvmv̀n we mvkún mvme táshì dø poqshì lòng gø vyáshì rà we íe. Cycle zúnshì we taq vní gǿ mvdv̀m mèzúnshì lòng nø nøngmaq kupgarshàì we taq shvlá vtv̄ng íe. Vrá nø motorcycle tvrà mè mvdv̀m taqø̄ motorcycle kv́ngshì we tiq gǿí cv̀nlv́m dvrá rì v̀l padø cv́nshì lòng nø nøngmaq dvpvt gvzà ni vchvk we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq motorcycle svng gutnì we taq rvtø̀ vrv̀m shvdiq vyáshì nø lv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà.